Kardom korte lapen ingjir atum. Welcome back to my another video. Non malom la Facebook along vesa sor aphan clock tower along pondetji pu abang aphan neli chini alo. Nangtum chini ma chinine? Alangli ke inut YouTuber. YouTuber kam comedian zyada lagta hai. Alangli ke anur kaprek kalilo, the one and only Tokbi Phurui. Ye! Seta, koson ne alangphan Tokbi Phurui pu kachini? Neta, ne comment section along pusi kachechinilo. Neta, ne fan do mati ha. Alangtumsi nangkethan doju. Labangso alam kaningje ke Tokbi Phurui pu. Lasi, lapuson a-comment theklok pen ke neta Tokbi Phurui a-YouTube channel along an damphitlo. Kelang kelanglo he aphrang ta Tokbi Phurui a-YouTube channel abang ke sitame non malom abang langle aji ding hoihoilo. Lasi a-channel abang ke thangthe funny content si ke-upload lut. Amatsi amonit amat ta comedian nang na. Lapotsi comedy video si selam rong titilo. Lasi Tokbi Phurui ta selam tangte dak poi atum ta langdun nang malomso. Tokbi Phurui. Non itum video shooting mo yo? Lasi, non abang ke latum shooting ponpo. Lasi nangtum mathatha, hem arlo lapuson lo pu tangte kopi a-film lo ke shooting po ke. Lasi a-actress abang tattoo artist. Arnisi Bak. Armu Arnisi Bak neta hangdetsi tokji. Tattoo chetokji neta. Alang along pen. Bristina along pen. Tokbi Phurui a-YouTube channel along a-actress. Lasi labangso Tokbi Phurui ahut pen ke news ta thanthan. Karju abang ta ok me-o-e, Phurui News. Kethan abang ta ok me-o-e, Tokbi Phurui. Ke, Timung Phurui. Kopi pusi Timung Phurui pu laphan kir ma, labang kethan abang. Alangli nanglitum ta theklongpo lapen arjulongpo atum. Timung Phurui ante, aphurui dokok apotlo. Sibo arnam ason, aphurui dokok apotlo. Lasi, Timung Phurui pulo. Langdamdet non. Lasi, bangso Tokbi Phurui English alam ta thekpik. Alonso apor advertise langpon sinang. Kopi a-English ma ke? Juno angka. Alanglitum kopi pusi latum chekak dak ma lapen koson koson pen ma. Alanglitum aphan non arju. Break dak kali, break pik alang he. Achusi phar kavedet le. Ukorjang kali, sarpi puri tenang break ji he. Chekak dak abang ke latum lo ho. Apu pai tung chedon dulu kan lo, ama. To kena ni. Are chhote bachche, non chinang ke lo ko porhe arta la. Pilo non lahai klem un thabore. Lo chelangnon, lo porhedunnon, IAS, IAS nangmannon. Nangdet aphan chelangnon. Anta nang arjuje, lahai amu angve akam si klemdun lang. Non abang langdam sinang, post in a social media. Photo langtha. Thalang, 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 thalang. Monukan SR kali mana? Are bhai, nang ta YouTube iri bu pen ke, lapuson tong klem rong ma. Guys, lake, Monukan SR kali punon. Athe caption ahir ingtangrak anpin. Alicia Terangpi single life bonte. Kalau inut bang. Penan kedo kangtung lo pura than dakon. Oh, lake memes lo. Non ke Karbipi atum ta thektap ulu. Anung pen dampo, achoi chiphlok jok titi. Tangte, kopi aphan lo la kachingchoi ke. Pi aphan lo la kachepaklang kali ma. Latum ke inner wear promotion si kipile. Lasi lo. Lahai akam klemsi poisa kelong ke latum ke. Kabhi pink, kabhi white, kabhi black. Thek-o ulo. Angko thekpik nang la. La-an ke kom ong la. Atheng do pen a-promotion pinang lang anta. Pini video abang ke lapu-an si ngat ponpon iklo. Dome thakme kardom. Kurvangthu.